Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Ыджыд ва матыстчӧ. Была самая большая вода по Печоре в нижнем течении, имеется в виду вот Усть-Цилемский район. Республика дасьтысьӧ йи кылалӧм кежлӧ. Лӧз экранӧ. Я бы хотела связать свою жизнь с медиапространством. Регионса школаясын воссьӧны выль телестудияяс. Енбиа том улов. Сегодняшний фестиваль — это был первый шаг нашей республики в рамках поддержки этого движения. «Гренада» лагерын котыртлісны «Кубок главы Республики Коми» интеллектуальнӧй ворсӧмъяслысь фестиваль. Регионса гидрометцентр серти таво йи кылалас воддзаяс дорысь 5-10 лунӧн водзджык. Талун нин Луздор районын ӧтпырйӧ разисны куим кывтан пос и дасьтӧны медводдза мездысян посъяс. Паськыдджыка висьталас Павел Королёв. 26 вуджанін тупкӧма, 81 восьсаӧсь на. Быд лун юяс бӧрся дӧзьӧритӧны мездысьяс да медикъяс. Сідз, юркарса Сьӧдкыркӧтшын ытва дырйи кутасны дежуритны кык машина медикъяскӧд. Ковмас кӧ кодӧскӧ нуны больничаӧ, вуджӧдасны ю вомӧн сынӧда пыжӧн. Добраться до берега и перебраться — это не значит добраться до пациента. Воӧдчыны берегӧдз, вуджны ю — тайӧ абу на ставыс. Олӧмӧ и мӧдар пӧла ставыс ваӧн жӧ, керкаяс костын. И мед воӧдчыны, спасательяскӧд колӧ сёрнитчыны, натӧг оз артмы. Мездан посъяс восьтасны Луздор, Сыктыв, Сыктывдін, Кулӧмдін, Мылдін да нӧшта Вуктыл да Сыктывкарын. Чилимдінӧ мунас оперативнӧй отряд. Сиктъясӧ, мый вермасны веськавны ва улӧ, вайисны нин колана мында продукта, ломтас, лекарствояс. Тырмас 90 лун кежлӧ. Была самая большая вода по Печоре в нижнем течении, имеется в виду вот Усть-Цилемский район. Ыджыд ва воліс Чилимдінӧ куим во сайын, сэки уна грезд дойдыліс. Но колана мында техникаыс сэні вӧлі, и мездысьяс тырмымӧн вӧліны, и ми пыр дасьӧсь медся омӧль серпас кежлӧ. Таво лымйыс нормасьыс абу унджык. Юяс вӧрзьӧм виччысьӧны матысса кадӧ нин, тайӧ Летка, Луза да Сысола. Кык вежон вылӧ водзджык йи мӧдӧдчас. Таво ва улӧ вермасны веськавны 900 сайӧ грезд. Тайӧ 8 сюрс олысь. Медся мытшӧдан вермас лоны Печора. Сэні артмылӧны йи чукӧръяс, а сідзкӧ, и ваыс вермас ёна кыпавлыны. Павел Королёв, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Ыджыд неминуча артмис Санкт-Петербургын. Водзын Воркута новлӧм морт Юрий Бобров кӧсйис сувтӧдны парковкаын машина да лэдзны челядьсӧ. Сӧмын куим хулиганлы мужичӧйлӧн мӧвпыс эз кажитчы. Код юраяс чорыда нӧйтісны 60 арӧса мортӧс сылӧн ичӧт челядь дырйи. Найӧ эз шойвошны, пондісны снимайтны телефон вылӧ да горзыны, мед батьыс пышйис. Тайӧ кылісны ветлысь-мунысьяс да корисны полиция. Мужичӧйӧс вайисны больничаӧ, доймалӧма ёна. Убеги, пап! Убеги! Пап, убегай! Убегай! Пап, я снимаю, убегай! Бобров гозъя «Родительская слава» орденлӧн кавалеръяс. Налӧн 13 челядь. Санкт-Петербургын семья неважӧн на. Унджык кад олісны Воркутаын. Тані батьыс уджаліс машинистӧн, сійӧ нималана железнодорожник. Тышкасьысьясӧс кутісны, делӧыс дӧзьӧр улын. Ӧні мужичӧй гортас нин. Комиысь сенатор Елена Шумилова воис Донецкӧ. Медводз чина морт ыстіс миян боечьяслы груз, мый чукӧртісны тшӧтш волонтёръяскӧд. Тайӧ радиолокационнӧй прибор, квадрокоптер да мукӧд колана торъяс. Сідзжӧ сенатор ветліс Донецкӧй травматология шӧринӧ. Доймӧм челядьлы вайис кӧлуй, вольпась эжӧд да мукӧд медицина эмбур. Ставсӧ чукӧртісны бур сьӧлӧма йӧз да фонд «Добру быть». Нӧшта сетісны салдатъяслы матыссаясянь письмӧяс. Елена Шумилова пасйис: миян боечьяс повтӧма дорйӧны чужан му. Всем детишкам привет огромный. Скоро будет мир, скоро будет победа, и всё это закончится. Обнимаю наш любимый север, нашу любимую Россию. Пасйис и волонтёръясӧс, налы вичмис внедорожник. Миян росгвардеечьяс лоисны медводдзаяс пӧвстын военнӧй пӧваръяслӧн кулинарнӧй вермасьӧмын Росгвардиялӧн рытыв-войвыв кытшын. Финалыс вӧлі Санкт-Петербургын. Сэні водзсасисны Сыктывкар, Ленинград область, Калининград да Мурманскысь командаяс. Пуисны быдпӧлӧс сёян: шыд, салат, яй, юмов торъяс да юан тор. Продукты, которые сегодня нам поставляются, и то, какие блюда приготовлены именно военными поварами, они, конечно, впечатляют. Миянӧс шензьӧдӧ, кутшӧм продукта миянлы вайӧны да кутшӧм сёян сыысь пуӧны пӧваръяс. Торйӧн нин талун, кор колӧ пусьыны фронт вылын да татшӧм сьӧкыд условиеясын вердны йӧзӧс. Пусьӧны чӧскыда, Ленинградскӧй область да Сыктывкар — медбуръяс. Найӧ и воӧдчисны финалӧдз. Солдатъяслы сёяныс кажитчӧ, и полицияса уджалысьяс пыдди пуктӧны военнӧй пӧваръясӧс. Медводдза места Калининградысь котырлӧн. Мӧдъясӧн лоисны миян землякъяс, на бӧрын Ленинградса обласьтысь уджъёртъяс. Республикаын пансис корь кузя вакцинация. Та кадӧ Комиын серпасыс бур. Медикъяс зільӧны вӧчны прививка и верстьӧ, и челядьлы, тшӧтш беженецъяслы. Таво республикаӧ ваясны квайт да джын сюрс вакцина. Сӧмын бӧръяысь тайӧ висьӧмсӧ пасйылісны 2014-ӧд воын нин. Распространения не было, потому что противоэпидемические мероприятия были приняты сразу. Висьӧм эз паськав, ми сійӧс водзалім. Сідз шусяна контактнӧйяслы вӧчим прививка, торъя уна пуктім челядьлы. Бӧръя воясӧ торъя дӧзьӧр улын верстьӧ йӧз, 35 арӧсӧдз — 90 процент, 50 арӧсӧдз — кольӧм во серти 80 процент. Прививка йылысь паськыдджыка тӧдмавны позьӧ ас поликлиникаын. Республикаса агропромышленнӧй техникум дасьтіс проект «Мы в ответе за тех, кого приручили». Ветеринар да студентъяс дон босьттӧг стерилизуйтӧны пемӧсъясӧс, кодъяс олӧны уна челядя, ичӧт нажӧткаӧсь семьяясын, олӧма йӧз дорын. Отсасьӧны и волонтёръяслы. Татшӧм процедуралӧн доныс кык да джын сюрс шайт да унджык. Проект подулын стерилизуйтӧма 160 пон да кань. Ветеринаръяс воласны и мукӧд районъясӧ, шуам, ветлісны нин Кулӧмдінӧ. Мы работали три дня, работали в очень ограниченных условиях. Ми уджалім куим лун, уна пемӧс вӧлі, стерилизуйтім 75 кань да пон. Локтан вежонӧ ветеринаръяс ветласны нӧшта Визин, Зеленеч да Ажгаӧ. «Гренада» лагерын помасис школьникъяслы «Кубок главы Республики Коми» интеллектуальнӧй ворсӧмъяслӧн фестиваль. Сыктывдін районӧ воисны 25 команда, 120 участникысь унджык. Том улов вермасис вежон чӧж, кодлы вичмис виччысяна сюзь, висьталас Алёна Терентьева. Если мы расстроимся, это скажется на нашей игре. И помним, что в литературе мы слушаем Арину, в истории Данила, Настя отвечает за химию, Женя за рыбалку. Кывкутана ворсӧм водзын юклӧ рольяс да сетӧ сӧветъяс «Подсолнухи» командалӧн капитан. Ставныс ӧти классысь, вуктылсаяс. Интеллектуальнӧй ворсӧмъясӧн школаса чемпионатын век босьтӧны медводдза местаяс. Дугдывтӧг тренируйтчӧны век кыпыд ловруӧн. Каждый день проводились игры, и по результатам этих игр подводился итог. Быд лун ворсім, вӧчим кывкӧртӧдъяс. Миян команда босьтліс вылыс местаяс, кыкысь первой места, ӧтчыд мӧд места, талун бара мӧдъяс. А тайӧ конкурентъяс, «Дело в шляпе», вынйӧра командаяс пиысь, Печораысь. Ворслісны карса, республикаса да весиг Россияса чемпионатъясын. Мы выезжаем на всероссийские чемпионаты. Мы в прошлом году ездили на чемпионат России. Колян во ветлім Россияса чемпионат вылӧ, приз эг босьтӧй, но босьтім опыт. 25 котыр, 120 участник ордйысисны брейн-рингын, эрудит-квартетын, медиатурнирын да интеллектуальнӧй ворсӧмъяс кузя республикаса школьнӧй чемпионатлӧн финалын. Шӧр приз — вежӧрлысь да тӧдӧмлунлысь пас босьтіс Вуктылысь «Подсолнухи» котыр. Главное, что мы конкурентоспособны, потому что у нас до последнего момента шла борьба за первое место. Тыш муніс бӧръя здукӧдз. Нимкодь, мый миян челядь ветласны Россияса школьнӧй чемпионат вылӧ. Чайта, бура петкӧдласны республиканымӧс. Интеллектуальнӧй ворсӧмъясӧн Россияса чемпионат вылӧ ветлас Комиысь ӧти команда. Мӧд во дорвыв республикаӧс петкӧдлас Печораса «Дело в шляпе» котыр. Сегодняшний фестиваль — это был первый шаг нашей республики в рамках поддержки этого движения. Талунъя фестивальӧн республика отсаліс тайӧ движениелы. Тані 14–18 арӧса ныв-зонъяс. Локтісны республика пасьталаысь, тренируйтчисны, петкӧдлісны вежӧрлунсӧ. Кӧсйӧны нуӧдны татшӧм чемпионатъяс и верстьӧяслы. Сентябрын мунас уджалысь том йӧз костын интеллектуальнӧй ворсӧмъяслӧн фестиваль. Алёна Терентьева, Дарья Волгжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Комиын школаяс бердын воссьӧ пыр унджык телевизионнӧй студия. Медводдзаяс пӧвстын Сыктывкар, Ухта, Кӧрткерӧс да Чилимдін районъяс. Бӧръяас, шуам, шойччан вежонӧ выльмӧдісны колана техника. Буретш выльторъяс кыскӧны челядьӧс. Аскиа кодзувъяскӧд тӧдмасис Юлия Момотова. Чилимдін тыдалӧ вылнасянь. Лым улын Печора ю, школа, сиктса уличьяс. Ставсӧ аддзыны позьӧ. Квадрокоптерӧн школьникъяс вӧдитчӧны велӧдысьлӧн дӧзьӧр улын на. А со камераӧн асьныс нин бура снимайтӧны. А сэсся монтируйтӧны роликъяс да документальнӧй фильмъяс. На подготовку одного выпуска новостей у нас обычно уходит около двух-трёх недель. Выльторъяса выпуск дасьтам кык-куим вежонӧн, а художественнӧй ролик сьӧкыдджык нин. Вермас уджыс нюжавны некымын тӧлысь вылӧ. Выльторъясӧн юӧртӧны дзик став йывсьыс, мый вӧчсьӧ школаын. Медбӧръя выпускын уна кад сиисны Иван Поздеевлы, нималана земляклы, коді погибнитіс спецоперация дырйи. Геройлӧн парта вылын олан туйвизь йылысь пасйӧдъяс, фотографияяс. Тані жӧ QR-код. Индыны кӧ сы вылӧ, пыр жӧ вуджан интернет-страницаӧ, кӧні эм герой йылысь юӧръяс. В будущем я бы хотела связать свою жизнь. Ме кӧсъя ассьым олӧм йитны медиа юкӧнкӧд. Школа помалӧм бӧрын видла веськавны медиакоммуникация факультетӧ. Медводдза материалъяс петісны вит во сайын. Та кадӧн и гижысьяслӧн штат паськаліс, и темаяс содісны. Для меня быть корреспондентом... Корреспондентлӧн уджыс ёна сьӧкыдджык, колӧ ёна думайтны, фантазируйтны, меным кокниджык операторӧн лоны, снимайтны. Больше всего мне понравилось снимать репортаж. Медся ёна кажитчис снимайтны конкурс, кӧні лыддисны стихъяс. Сэтшӧм ставыс интереснӧй вӧлі. Кӧрткерӧсса Небдінын дасьтісны репортаж Афанасьевскӧй ярмарка йылысь. А Шойнатыын школьникъяс видлісны мӧс лысьтыны и снимайтісны тайӧс видео вылӧ. Со тадзи пыр нуӧдӧны экспериментъяс. Жизнь сейчас так складывается, что дети не так много общаются. Ӧні олӧмыс сэтшӧм, мый челядь оз пыр удитны ӧта-мӧдныскӧд аддзысьлыны, сёрнитны, а телевидение школаын ӧтувтӧ челядьӧс. Найӧ ӧтлаын уджалӧны проект вылын. Сёрнитчӧны, вензьӧны, но ӧта-мӧдсӧ аддзӧны, а оз телефон пыр либӧ интернетын сёрнитны. Школаса телевидение сӧвмӧ, оз прӧста снимайтны, мый вӧчсьӧ велӧдчанінъясын, а дасьтӧны уджъяс и конкурсъяс вылӧ. Со Сыктывкарса 35-ӧд школа лоис вермысьӧн том йӧз проектъяс конкурсын. 200 сюрс шайта приз вылӧ ньӧбисны выль оборудование аслас студиялы. Юлия Момотова, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. «Юрган» лоис медводдза вит телеканал пӧвстын, мый медъёна видзӧдӧны ВКонтакте ӧтуввезйын. Мартын миянлысь программаяс видзӧдісны 2 900 000 морт, а подписчикъяс лыд серти «Юрган» коймӧд. А ордйӧны сӧмын Орск да Кызыл. Ставнас списокын 89 телеканал. Найӧ гожӧм кежлӧ дасьӧсь во чӧж. Комиын муніс бодибилдинг кузя вермасьӧм. Петкӧдчисны республика да мукӧд регионъясысь воӧм спортсменъяс. Коді лоис вермысьӧн, тӧдӧ Татьяна Супряткина. Яр югыд купальникъяс да мича мыгӧръяс. Бодибилдингын петкӧдчысьяс — тайӧ мужичӧйяс и аньяс. 30 во сайын Комиын воссис тайӧ спорт сикаслӧн федерация. Тайӧ кадсянь пансисны и быд вося турниръяс. Таво воисны Москва, Санкт-Петербург, Коряжма, Киров да нӧшта уна мукӧд карысь спортсменъяс. Девять категорий, из них юноши бодибилдинг. Ӧкмыс категорияын ордйысьӧны. Тайӧ зонъяс костын: бодибилдинг, фитнес-бикини — тайӧ дебют нывкаяслӧн, фитнес-бикини 160 сантиметрӧдз, фитнес-бикини, коді вылынджык таысь, и фитнес-модель, фитнес-бикини, коді верстьӧджык 35 арӧсысь. Унаӧн воӧны тайӧ спорт мӧд туйвизьясысь, ӧд бодибилдинг ёна чорзьӧдӧ дисциплина да сетӧ сідз шусяна эмоциональнӧй разрядка. Бодибилдинг с перевода английского языка, если не ошибаюсь. Вуджӧдны кӧ английскӧй кыв вывсьыс, бодибилдинг — тайӧ мортлысь туша стрӧитӧм. А мый татчӧ пырӧ? Кужӧмӧн сёйӧм, тренируйтчӧм, шойччӧм — тайӧ эм бодибилдинг. Абу став спорт сикасын татшӧм системаыс. Ордйысьӧм кежлӧ дасьтысьӧмыс мунӧ дыр. Та кадӧ ковмылӧ и калорияяс синтыны, вежны сёян, и тренировка лыд содтыны. Анна Щемелева воис спортӧ кага чужтӧм бӧрын и пыр жӧ лоис вермысьӧн фитнес-бикини ӧти номинацияын. Неожиданно. Я, конечно, вообще... Ме шӧйӧвоши, эг чайт, мый верма лоны вермысьӧн. Синва весиг петіс, ме сэтшӧм таысь шуда. Тавося турнирын петкӧдчис ёна унджык ань, мужичӧйяс дорысь. И видзӧдысьяс быдӧнӧс паныдалісны зэв гораа да радпырысь. Мужичӧйясӧс видзӧдысьяс зэв жӧ радпырысь паныдалісны и донъялісны дасьтысьӧмсӧ зэв жӧ бура. На самом деле, вот на чемпионат республики выхожу уже, да? Ме мӧдысь нин петкӧдча чемпионатын и мӧдысь нин лои вермысьӧн. Соперникыс абу уна, мыйлакӧ оз воны, но миянлы век жӧ оз ков дугӧдчыны, пыр дасьтысям. Анастасия Кравец лоис вермысьӧн ӧтпырйӧ куим номинацияын. Водзын виччысьӧ Кировын чемпионат. Режим — это очень хорошо, сейчас все стараются. Зэв тӧдчана кутчысьны спортивнӧй режимӧ, бура сёйны, шойччыны, тайӧ сетӧ позянлун кутны асьтӧ. Кодкӧ шуас, бодибилдинг — тайӧ вына йӧзлы спорт, и тайӧ збыль тадз. Но вынсӧ спортсменъяс чукӧртӧны воясын, а оз некымын лунын-тӧлысьын, и медшӧрыс налӧн эскӧм асланыс вермӧмӧ. Татьяна Супряткина, Ксения Наговонская, Мария Дымова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Нӧшта ӧти вермасьӧм нуӧдісны Комиын. Сӧмын тайӧ медводдзаысь акробатическӧй рок-н-ролл да буги-вуги кузя. Сизим регионысь 60 спортсменысь унджык петкӧдлісны ассьыс кужӧмлунъяс. Анастасия Михайлова донъяліс петкӧдчӧмсӧ. Акробатическӧй рок-н-ролл уналы воӧ сьӧлӧм вылӧ, но Сыктывкарлы тайӧ спорт сикасыс выль на. Некымын во сайын сӧмын на заводитіс сӧвмыны, кор нималана лызьӧн котралысь Юлия Чепалова босьтчис нуӧдны тренировкаяс. Это у нас соревнование проходит впервые такого масштаба. Татшӧм ордйысьӧмъяс республикаын мунӧны медводдзаысь. Ме чайта, унаӧн весиг эз тӧдлыны, мый миян эм татшӧм спорт сикас. Котыртім тайӧ чемпионатсӧ, мед нимӧдны акробатическӧй рок-н-ролл, мед унджыкӧн тӧдмасисны сыкӧд. Ордйысисны нёль арӧссянь 43-ӧдз, но донъялісны ставнысӧ ӧткодя. Медшӧрыс, мед кужӧмӧн вӧчисны став колана элемент. На самом деле судейство у нас достаточно сложное. Миян удж зэв сьӧкыд, ӧд колӧ лӧсьӧдны ӧтувъя система, формула, код серти донъявны спортсменъясӧс. Ӧд найӧ и йӧктӧны, и спортивнӧй дасьлун петкӧдлӧны, тані сорласьӧны и вынйӧр, и сьӧлӧмкылӧмъяс. Ныв-зон петкӧдлӧны ассьыныс кужӧм сямсӧ оз сӧмын акробатическӧй рок-н-ролл, но и буги-вугиын. Сійӧс ёнджыка ӧткодялӧны спорт, а оз йӧктӧмкӧд. Спортсменъяс тренируйтчӧны матӧ быд лун, висьталӧны Санкт-Петербургысь тренеръяс. Но кыдзи тӧдчӧдӧны ордйысьӧмӧ пырӧдчысьяс, медся тӧдчанаыс, медым йӧктӧмыс воис тэныд сьӧлӧм вылад. Мне кажется, главное танцевать душой и очень много сил в это вкладывать. У меня девиз: выходишь на сцену, танцуешь и делаешь шоу. 200 ногӧн бергӧдчылӧм. Та мында движение вӧчӧны спортсменъяс ӧти петкӧдчӧм дырйи. А дасьтысьӧны некымын тӧлысь, мед эз соравны нинӧм. Но видзӧдысьяслы медшӧрыс — мича йӧктӧм. Найӧ весиг оз и гӧгӧрвоны, мыйта вын видзисны спортсменъяс на водзӧ петтӧдз. Анастасия Михайлова, Мария Дымова, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын усьыштас лым. Воркутаын 7 градус кӧдзыд, Интаын 1 градус шоныд, Усинскын 2 градус шоныд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын кадысь кадӧ усьыштас лым. Печораын да Вуктылын 2 градус шоныд, Чилимдінын 1 градус шоныд. Ухтаын да Косланын усьыштас лым. Ухтаын 4 градус шоныд, Косланын 3 градус шоныд, Мылдінын 5 градус шоныд. Кулӧмдінын да Сыктывкарын 6 градус шоныд, Абъячойын 7 градус шоныд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.